Стадион вылын пизьӧ удж. Ӧні татӧн лӧсьӧтӧны ысласьӧм понда крепыт волькыт йы. Удж эта донзис медопытнӧй уджаліссезлӧ. Мастерлӧн, кӧда, кыдз шуам, быдтӧ этӧ йысӧ, пельпоннэз сайын 20 годся стаж. Сійӧн киськалӧ катоксӧ сія кужӧмӧн. Мороззэс этшӧм удж понда медбур условие. Первый раз-то вот, первое начинали, 4 часа мы заливали. Сейчас надо до конца недели хотим, чтобы готово было. По два раза в день будем. Вот. Воды много уходит. А так уходит, когда всё залито, по часа 2. Вот когда всё залито, подливаем. А так долго сейчас, первое это время. Ну, сегодня вот мороз такой, процесс заливки хорошо проходит? Ну, конечно, лучше. Йы колӧ киськавны 20-ісь нето унажык. Кад эта вылӧ мунӧ тырмӧмви. Лунтырӧн шогмӧ киськавны дзир витісь, но качественнӧя. Медшӧрӧн лоӧ бура керӧм основаннёӧн. Сійӧн тӧвбыт татӧн пондас уджавны конёккезлӧн прокат. Кыдз баитӧны стадион вылісь уджаліссез, каток осьтӧм бӧрсянь пондӧтчӧ челядьлӧн медгажа кад. Татісь нія оз и вешшывлӧ. Кузь тӧв ысласьӧны конёккез вылын.